السلام علیکم، کی حال اے سجنو تے مترو تے بیلیو؟ میں آں سرمد بھٹی تے تسیں ویکھ رہے او سرمد بھٹی آفیشل۔ اچھا سجنو تے مترو بیلیو، میں اج فیر رچنا ٹاؤن دے بہترین سکول دے وچ، تہانوں پتہ اے اسیں ایتھے پڑھائی دا اے۔ اوس توں بعد فیر اج ماشاءاللہ رمضان اے، رمضان چل رہیا اے۔ تسیں سانوں دسنا اے، تسیں سارے روزے رکھ رہے جے یا نہیں رکھ رہے، ٹھیک اے۔ تے اج ماشاءاللہ رمضان دا آخری جمعہ اے، تہانوں پتہ اے، سب نوں رمضان مبارک ہووے، ٹھیک اے۔ تے اوس توں بعد تہانوں اسیں دکھانا ایہہ چاہندے سی، اسیں رچنا ٹاؤن دے بہترین سکول دے وچ کل وی ویڈیو لئی سی تے ایہہ رچنا ٹاؤن دا بہترین سکول ایہہ وے کہ ایہدے وچ قرآن پاک دی تعلیم سب توں اعلیٰ دتی جاندی اے، کیونکہ ساڈے تھلے جیہڑے بھائی نیں ساڈے وڈے، مطلب پرنسپل صاحب ہوراں دے جیہڑے بھائی نیں وڈے، اوہ قرآن پاک وی پڑھاندے نیں، ٹھیک اے۔ اوہناں نوں تقریباً 15، 16 سال ہو گئے نیں ایتھے قرآن پاک پڑھاندے نیں۔ اوس توں بعد اسیں سکول دا آغاز کیتا اے، ٹھیک اے۔ تے ایہہ سکول دے نیں، تہانوں دکھانے آں بچے ساڈے، ٹیسٹ سسٹم ساڈا شروع ہو گیا اے، ٹھیک اے۔ تے روزانہ کارکردگی سارے بچیاں دی، والدین نوں بلایا جاندا اے، ٹھیک اے۔ اوہناں دے نال میٹنگ کرنے آں تے اوہناں نوں دسنے آں تہاڈے بچے دے وچ کی خامی اے، تسیں ایہنوں دور کرو، کجھ اسیں دور کرنے آں، ٹھیک اے۔ تے میں اپنے کیمرہ مین نوں ریکویسٹ کراں گا کہ اک وار بچیاں نوں دکھا دین تاکہ ساڈے بچے ٹیسٹ کیویں دے رہے نیں۔ دکھا دے۔ سدھے ہو جاؤ سارے، ٹیسٹ اپنا کرو۔ ٹیسٹ کرو اپنا، سدھے ہو جاؤ سارے۔ آہ بچے ساڈے ٹیسٹ دے رہے نیں، ٹھیک اے۔ تے ایہہ ٹیسٹ سسٹم شروع ہویا اے، روزانہ دا ٹیسٹ ہوندا اے، ٹھیک اے۔ تے ایہہ جیہڑے ٹیسٹ دیندے نیں، ایہہ ایہناں دے والدین نوں اسیں بلانے آں، والدین نوں بلا کے اوہناں نوں دکھائی دا اے، ٹھیک اے۔ اوہناں نوں دکھا کے اوہناں نوں دسی دا، تسیں اپنے بچے نوں کیویں امپروو کر سکدے جے، ٹھیک اے، فیر اسیں کیویں کر سکدے آں۔ تے ایہہ ویکھو ایہدے کم، ایہہ نواں بچہ آیا، اج ای ڈرامے شروع کر دتے۔ اپر رکھ۔ ٹھیک اے، ایہہ بلیک بورڈ تے لکھیا اے، بچیاں دا ٹیسٹ لکھیا اے، ٹھیک اے۔ انشاءاللہ نالے بچیاں دا فرسٹ ٹرم مطلب ختم ہون آلا اے، اوس توں بعد ایہناں دے پیپر لاں گے، پیپر لے کے تے فیر انشاءاللہ ایہناں دا سیکنڈ ٹرم اسیں شروع کرن آلا اے۔ تے پہلے 50 بچیاں واسطے خصوصی رعایت اے کہ اوہناں نوں کتاباں فری دتیاں جاندیاں نیں، نال اوہناں دا داخلہ مطلب فری ہوندا اے، ٹھیک اے۔ تے یونیفارم تے شوز وغیرہ اوہ بس بچہ آپ لیندا اے، مطلب والدین اوہنوں لے کے دیندے نیں، ٹھیک اے۔ تے تسیں ساڈے سکول دا وزٹ کرنا اے، سانوں دسنا اے انشاءاللہ۔ تے کیونکہ ساڈے سکول دے وچ سب توں اچھی چیز ایہہ ای اے کہ اسیں پہلے دنیاوی دا کم سکھائی دا اے، کیونکہ دنیاوی، مطلب دینی سکھائی دا اے، دنیاوی نہیں، دینی سکھائی دا سب توں پہلے، ٹھیک اے۔ اوہدے سانوں پچھیا جانا اے، ٹھیک اے۔ تے ساڈا اج دا ولاگ ایتھے انشاءاللہ ختم ہوندا اے، ٹھیک اے۔